Bondzò a tui é j'ami dou patoué, é en particulié dou patoué de Chavyèje, qu'il est un patoué arpitan ou francoprovençal, i francoprovençal, é ben, chon tui é patoué que noun parle tot autour du Mont Blanc, l'é una wenga. Adon, vajo transgrafià o patoué de Chavyèje en ORB, ma i prononciachon, o écritura de baza, o écritura tradichonèla, va étre écrite entre crotsè, entre crochè. Ma, i préfixo ma, i pou étre en fransé in ou ir. Ma-enjousto, ma-emparada, ma-pa, ma-pari. I pou étre comme en fransé mal. Ma-chan, ma-plijen, ma-entenda, ma-ija, ma-mou, ma-diesion, ma-fajen. I pou étre mé en fransé. Ma-conten, ma-dzoudjié, che ma-fià, ma-fiablo, ma-fianse. I pou aí o sans, a significachon de pa bien, pou, i contraire de, i pou étre dis en fransé. Ma-né, ma-coué, ma-grasiou. I pou aí o sans de mauvais en fransé. Adon, mauvais ou croué. Ma-minadzo, ma-conduite. É l'é tot por ora. A revère a tui, bona dzornì, tanqu'un atre adzo.